Ӟечбуресь! Дыр вуиз шаерысьтымы иворъёсын тодматскыны. Студиын Татьяна Трофимова. Кутскыны ӵектӥсько валтӥсез бордысен. Шаерамы 16 адямилы уногес луизы коронавирусэн черлам муртъёс, ивортӥз Элькунтӧро. Со озьы ик шараяз ватсаса кутэм куронъёсты но. Пиналъёслы чаклам сиён-юонэз сётъян выльысь дугдытэмын. Таиз радэ мугез Можгаысь кышномуртлэн вазиськемез. Удмурт блогеръёсты дышетэ «Куара» огин. Та вакытэ школалэн кыкетӥ вожвылъяськон люкетэз ортче. Мар утозы вормисьёс? Шаерамы вордӥськем Марк Юсимлэн карантин сярысь кырӟанэз вотэсэз бугыртӥз но флешмоблы пӧрмиз. Палэнэ ӧз кыле милям иворчиосмы но. Туннэлы, 21-тӥ оштолэзьлы, коронавирусэн черлам муртъёс 16 адямилы тросгес луизы Удмуртиын. Со сярысь ивортӥз Элькунтӧро. Выль висисьёс пӧлысь укмысэз Ижкарысь нырысетӥ больницаысь пациентъёс луо. Ньылез Глаз ёросысь семья, кыкез Ижкарын улӥсьёс. Одӥглы йылӥз Грах ёросын висисьёслэн лыдзы но. Оглом туннэ нуналлы шаерамы коронавирусэн 153 висисьёс лыдъясько. Эмъяськем мурт одӥглы уногес, табере соос тямыс кузя. Элькунтӧро озьы ик вераз ватсаса кутэм куронъёс сярысь но. Табере нимысьтыз пуктэт кутытозь, трос этажъем юртъёсысь квартираосын газэн герӟаськем тӥрлыкез эскерыны уз луы. Но газовикъёс азьло сямен ик чаклалозы трос этажъем коркаосысь огъя луись тӥрлыкез но ужалозы нимаз юртъеръёсын. Озьы ик нимысьтыз чаклалозы вахтаысь бертӥсьёсты но асьме дорын ужасьёсты. Уж сётӥсьёслы ӵектэмын ни соослэсь сменазэс кузьгес карыны. Соку одӥг улосысь мукетаз мынӥсь-ветлӥсьёс ӧжытгес луозы. Что мы сейчас предлагаем и нашим предприятиям, и тем предприятиям, где наши вахтовики работают? Мы предлагаем руководителям предприятий продлить в соответствии с трудовым законодательством продолжительность периода вахты работников, находящихся на территории Удмуртии, соответствующим регулированием работодателям оплаты труда, а также принять меры по защите работников от новой коронавирусной инфекции. Это крайне важная мера, она позволит сократить возможный круг контактов с заболевшими, и о том же мы просим наших, соответственно, партнёров в других регионах. Озьы ик Элькунтӧро вераз кык обсерватор усьтон сярысь но. Соос мукет кунъёсысь но улосъёсысь вуэмъёслы чакламын луозы. Одӥгез соос пӧлысь Ижевск дорын интыяськоз, мукетыз Глазов палан. Та ужез быдэстыны чакламын вуоно арня кутсконын. Минутлы но дугдылытэк ужась юрт, перинатальный центр. Татчы быдэс шаерысьтымы нуны возьмась кышномуртъёс вазисько. Чапак татын ик Удмуртия понна туэ нырысетӥосыз куиньмос вордӥськизы. Та нуналъёсы куинь вордӥськем пиосты, соосты Адам, Таир но Дамир нимазы, гуртазы лэзизы. Нош ар кутсконысен шаерысь анай-атайёсты 3500 вордӥськем нуныос шумпоттӥзы ни. Соос пӧлын 32 кыктоос. Вераны кулэ, туннэ югдурлы луыса котькуд нылпи ваён юртын висёнэз заляны лэзёнтэм вылысь санитар куронъёс чурытатэмын. Кынман висёнъёсын черлам кышномуртъёслы нимаз палатаос висъясько. Нуныен анаез больницаысь доразы лэзьыку, соосты пумитасьёс но трос луыны кулэ ӧвӧл. Удмуртия «Оставайся донором» акция борды итӥськиз. Та туж кулэ уж Россиысь ваньмаз сямен улосъёсын мынэ. Герӟаськемын со донорлэн йӧскалык нуналэныз. Но али югдурез лыдэ басьтыса вир сётон куронъёс воштӥськемын. Тоже можете раздеваться. Тоже, пожалуйста, в гардероб. Вир сётон станцие вуэм адямиосты ӧс дорын градусникен пумитало, бӧрысь ини мугор секталаез мертало, уж кагазъёсты эскеро, собере гинэ вир сётыны келяло. Туннэ станцие вуэмъёс «Оставайся донором» акцие пыриськисьёс луо. Со куинь нунал ӵоже кыстӥськоз. Станциын вир тырмыт дасямын, пусъё ӧнерчиос, но со мултэс уз луы, уго операциосты нуналлы быдэ лэсьто. Пуктос висёнэн черламъёслы но уй-нунал ӵоже вир кулэ. Но станцие лыктыны мылкыд карисьёслы нырысь жингыртоно но гожтӥськоно, телефон номеръёсты адӟиськоды экранысь. Пиналъёслы чаклам сиён-юонэз сётъян выльысь дугдытэмын. Таиз радэз мугез Можгаысь кышномуртлэн вазиськемез. Светлана Воронцова ӝожтӥськиз ваем сиёнлэн ӟечлыкезлы. Кенер пӧлысь кышномурт нымы-кибыосты шараям. В силу этой ситуации я должен разобраться, значит, привлекая сюда специалистов, в том числе из правоохранительных органов, определить, кто, собственно, был поставщик, и, я надеюсь, в этот раз на очень короткий срок, но нам придётся приостановить процесс выдачи. Сиён-юонэн нырысетӥез юрттэт, со чакламын вал трос пинало но ёрмись семьяослы, сётъямын вал оштолэзь кутсконын. Но соку но ӝожтӥськонъёс вуизы. Люкам сиён-юон дуно дунын басьтэмын. Эскеронъёс бере наборъёсты люкан но сётъян уж ёрос администрациосысь куинь министерствоосы выжтэмын вал. Стоимость продуктового набора сейчас 840 рублей. И выдаём мы их на 14 дней. Каждый родитель эту коробку распакует при получении и посмотрит по составу. В состав туда включена опись, она содержится в коробке, лежит. Если что-то там не соответствует, то вправе составить рекламацию, и поставщик обязан это исправить. Сиён-юонэн юрттэт 500 сюрс пала пиналъёс дорозь вуоз. Басьтӥсьёс йылӥзы. Трос пинал будэтӥсь семьяос борды ватсаськизы на ӧлексы пиналъёс. Паськытатэмын коньдонлы шукъяськисьёслэн лыдзы. Азьвыл юрттэт сётӥське вал, семьяын котькуд улӥсьлы быдэ 3 сюрс манетлэсь ӧжытгес усьыку. Табере лыдъяны кулэ толэзьлы чаклам тужгес ӧжыт уксёез, прожиточный минимумез. Та категорие ик пыро кыкысен сизьым аресозь нылпиос но. Лена Слесарева, Андрей Бусыгин, Александр Шарабоков, Иворъёс. Ижкарын туэ ини ужаны кутскоз Яндекс Маркет контактной центр. Та пумысен ок кыл кутэмын туннэ Элькун тӧроен Александр Бречаловен но Яндекс Маркет компаниослэн кивалтӥсенызы Максим Гришаковен. Ужкагазэз гожтон онлайн амалъя ортчиз. Контакт-центр луыса Ижкарын выль 450 ужан интыос кылдозы. Со валтӥсез, пусйиз Элькун тӧро. Со сяна, та центр ватсаса луонлыкъёс сётоз Удмуртиысь ужбергатӥсьёслы. Шаермы поттэм продукциез но онлайн амалъя вузаны быгатоз. Центрез усьтыны чакламын гужем, но ужасьёсты кутон но дышетон кутскемын ни. 31 миллион манетлэсь ятыр штрафъёс ворсамын вал шаерын улӥсьёсын суд приставъёслы луыса. Ваньмыз соос сюрес правилоосты тӥясьёсын герӟаськемын. 31 пӧлысь 10 миллион манетсэ тыризы шамаськыса руль сьӧры пуксем водительёс. Суд приставъёс тодэ вайыто: котькуд адямилы но юридик предприятилы штрафсэ тырыны 60 нунал сётӥське. Бӧрысь нимысьтыз ужкагазъёс гожтӥсько но куронъёс чурытгес луо. Кылсярысь, суд приставъёс ваньбурзэс таланы быгато. Озьы пӧрмиз Воткинскысь улӥсь кышномуртэн. Солэсь ваньбурзэ арест улэ кыскем бере гинэ кышномурт 30 сюрс манет люкаськем тыриськонзэ ворсаз. Вераны кулэ, та штраф солэн водитель удостоверенитэк ворттылэмез понна люкаськиз. Коронавируслэсь вӧлмемзэ дугдытон ужрадъёс улсын Удмуртиын тулыс пӧйшуран вакыт уз усьтӥськы. Со 25-тӥ оштолэзе кутскыны кулэ вал. Алнаш ёросын азьвыл аръёсы сю пала охотникъёс пӧйшураны лэзись ужкагазъёс басьтылӥзы. Уката туэ но мылкыдзы вал, ёросэ тросэн лудӟазегъёс вуылыны кутскизы. Быдэс ар куспын соосты 10 нунал гинэ пӧйшурало. Соин ик соос, конечно, валаны можно. Ӟазегъёс тани кутскизы асьме палтӥ тулыс трос лобӟыны. Сӥзьыл соос сомында уг лобӟо малы ке но. А тулыс ӟазег трос лобӟе, соин ик тӥни огорчены пӧйшурасьёс. Куке приказы ӧй вал али, котькуд нунал мыным пӧйшурасьёс жингырто, юало. Вот ке обстановка-то нормальной луысал, мон малпасько, усьтысалзы пӧйшуран. Нош Лудорвай музей-заповедникын бесерман калыклэсь юртъерзэ усьтыны дасясько. Со куарусён толэзе усьтӥськыны кулэ. Вераны кулэ, бесерман калыклэсь юртъерзэ усьтыны азьвылгес чакламын вал ни. Та вакыт музей-заповедникын сылэ ни юрт но, кенос но. Сое Балезино ёросысь Юнда гуртысь вайизы. Вераны кулэ, бесерманъёс ӧжыт лыдъем калык. Берло переписья Россиын соос кык сюрс пала. Соин та калыклэн улэм-вылэмез, историез, лулчеберетэз нимысьтыз пусйыны кулэ, крезьёсыз тросэзлы тунсыко. Нигде у других народов мира нет такой коллективной, ансамблевой, многоголосной традиции, когда каждый участник исполняет свой неповторимый текст. Конечно, северные народы, они тоже, что видят, то и поют, да, крезь вот у бесермян, йойки в Скандинавии, у саамов, у финнов, там карельские йойки тоже исполняют, но вот именно чтобы многоголосного такого исполнения, это, конечно, вот наша особенность такая самобытная. Удмурт блогер луыны дышето шаерамы. Куара огинэн радъям школалэн нырысетӥ люкетэз йылпумъяськиз ни, табере вожвылъяськон ялэмын. Кыӵе луонлыкъёс утозы вормисьёс, тодэ Светлана Добрякова. Кадр сьӧрын куара вера. Фронт асьме шаермылэн палэнтӥз ортчиз. Дорамы ӧз кылӥське пуштылэм куараос, улосчиосмы ӧз адӟе ожгарчиосты, виён учыръёсты. Но фронт мышкы кылемъёслэн но улонзы чиданы луонтэм секыт вал. Та фильм соослэн тодэ ваёнъёссылы сӥземын. Милям коркамы, гуртмы пичи вал, 10 коркаен гинэ. А войнае мынӥзы 11 кузя. Норма сётылӥзы. Мӧйыосты 15 соток сётылӥзы, милем 8 соток сётылӥзы арано. Пыр пастукай, кионъёсын прач уг лу, первой нуналэ ик мынӥ но. Мынэсьтым но огез покчи пастукась пинал. Бӧрдыны адями мынӥ со кионъёслэсь кышкаса но. Та видео Кез ёросысь Александрово школаысь пиналъёсын лэсьтэмын. Соос ютубын асьсэ видеоблогзэс нуо, азьветлӥсьсы Антон Белослудцев. Мон туж яратӥсько удмурт кылме. Но мынам потэ, мед егит удмурт калык видеоме учкыса валалоз, что милям удмурт кылмы уг быры, со пушъе но улэ. Блог нуонын тодон-валанъёссэ будэтон понна Антон Белослудцев удмурт блогеръёслэн школаенызы ялэм вожвылъяськонэ пыриськыны куриськон гожтӥз. «Куара» огазеяськон конкурс ялӥз, радъясьёс тужгес устозэ удмурт видеоблогез шараяны малпало. Вожвылъяськонэ школаын дышетскисьёсты пыриськыны ӧтё. Удмурт блогеръёслэн школазы толсурэ ужаны кутскиз. Ӵектос улсын радъясьёс ёросъёсысь кӧня ке школаосы потазы, пиналъёсты мерлыко вотэсъёсын ужаны дышетӥзы, журналистикая но видео лэсьтонъя урокъёс нуизы. Табере вылезы этап — удмурт кылын тужгес устоез видеоблог нимо ӵошатскон. Татчы быгатэ котькудӥз нылпи пыриськыны, котькыӵе аресъем но котькыӵе ёросысь. Куронъёс пӧлысь: видеоблог удмурт кылын луыны кулэ, но нылпи видеоблог лэсьтонэ одно ик пыриськыны кулэ. Кылсярысь, сценарист луыса, яке нуись луыса, яке малпасез, яке оператор кадь. Вожвылъяськонын вормисьёслы удмурт кылын ӟечлыко видеоблогъёс лэсьтыны луонлыкъёс усьтӥськозы. Соос блогеръёслэн ӧтчамазы пыриськозы, отын пиналъёсты та ӧрысь тодмо адямиослэн ужан амалъёсынызы тодматозы. Нош дышетскон ортчем бере вить видеоблог кылдытозы. Светлана Добрякова, Иворъёс. Удмурт, бигер, пор, армян но мукет калыкъёс огазеяськизы но карантин сярысь кырӟан быдэстӥзы. Флешмоблы кутскон сётӥз шаерамы вордӥськем кырӟась Марк Юсим. Кырӟанэз быдэс вотэсэз бугыртӥз ни. Палэнэ ӧз кыле, флешмобе пыриськизы милям телерадиокомпаниысь иворчиосмы но. Куке карантинысь потом, чылкытом мырен шокалом, но Герберын шудомы эшмаса. Карантинлы сӥзем кырӟан пӧртэм кылын чузъяське. Богдан Анфиногеновен сое быдэстӥзы пор, бигер, армян, азербайджан но мукет йӧскалык огазеяськонъёс. Ми али ваньмы пукиськом дорамы, и, наверно, кинлэн ке но мылкыдыз куашка ни, кинлы ке, может, алама, даже алама кыӵе ке мылкыдыз, и кулэ ваньмылы огазе кариськыны, ваньмылы мар ке но карыны сыӵе позитивнойзэ, и та флешмоб, мон малпасько, туж умой пӧрмиз, и мон малпай кылъёс, кырӟай. Карантин, мы пересидим, раздавай добро онлайн и победим. Нош кутскон та ужлы сётӥз тодмо кырӟась Марк Юсим. Солэн карантинлы сӥзем та кыкетӥ кырӟанэз луэ. Ужез борды итӥськизы Россиысь тодмо артистъёс. Мылкыдэз ӝутӥсь гур улосвыл куспо луиз. Флешмобез азинтӥзы пӧртэм каръёсын. Ну, идея о том, чтобы спеть и поддержать наших людей в такое непростое время, пришла практически сразу, потому что у нас закончились все концерты, и музыканты стали вообще выплёскивать свои творческие амбиции, да, в интернет. И мы написали первый трек под названием «Сиди дома», который тоже поимел немалую популярность. Но вот вторую работу решили просто подтянуть друзей. Марк Юсим та дыре эшшо одӥг выль кырӟан гожтэ. Со но сӥземын луоз карантинлы. Таиз мӧзмыт но сюлэмез бугыртӥсь луоз, шуэ. Котькуд мылкыд карись быгатэ флешмобе пыриськыны, дэмла Марк. Гурзэ но кылъёссэ солэн мерлыко вотэсысьтыз басьтыны луэ. «Мынам Удмуртие» телерадиокомпаниысь журналистъёс но пыриськизы та тунсыко флешмобе. Кырӟан журналистъёс сярысь. Кызьы та карантин вакытэ уго журналистъёс но ужало тӥ понна. Карантин, сюжет, ивор лэсьтӥм, ужаськомы ми тӥ понна татын. Пудорад но учкы милемыз. Ужаськомы ми тӥ понна татын. Вероника Ваулина, Андрей Бусыгин, Иворъёс. Таӵе иворъёс дасязы тӥледлы удмурт редакциысь журналистъёс. Выльёсыныз тодматом ук дышем дыре. Ӟеч луэ.